Ónorare Ruáingga MCN ottí Ruáingga rejistri duniya agagurat mazé honó mikká ar háribar surot nái, házaibar surot nái, yíanoré bolok goríbar surot nái. Duniyar marketot mazé Allar rahámot, duniyar edún zaga mehénnot goríyoré, añára mehénnot goríyoré zaga yíanot mazé añárar nizor muoddimaré loizaiyóre foóñsai faijjí de yíanot mazé añárar bicí behterín point yían. Allar mazé añárare aró ettefak ettehad óibolla bóliyoré toufik douk, yían óilde bicí boro hotá. Toi asól óilde ki, Onsáingani bicí maiyafua salak en hoódde yían waki ói salak ó. Íbayé noó hoó báñgori gorí beggún hoóiyo bólaiyé, híbayé nize dóra dibolla bóliyoré giyé de. Toó íbayé beggún zeddúr fare eddúr de asé aros goijjé. Aros goríleyó duniya olaye aros íinoré mane de, hé aros, eilla aros íin duniya olaye nomane. Aros goríleyó duniya olaye héndilla aros íin nomane. Kiyólla, híbayé dhác goríyoré ekkán chance faiyé de, híanot mazé zaibou bóliyoré en hoiyé dé. Hoçé, zeçé Netherland zaiyóre de asé, híbayé muoddima yíanoré nize baze goríbou en hoiyé dé, yíalotá decóitta thíyaiyé, Bormát zedún asé, iín ót faiyé, hom maincé ót nofaileyó, bicí issá maincé ót faiyé. Toi ót faiyóre baade híbayé nize baze zaiyóre, hámaká zaibou hoiyé, íbar zimmadari yó yían, íbayé eilla mouka góibou de yían, íbayé bólke zaníyo falla. Zaiyóre híbayé nize baze otometik ham yían gorí, ekkán difá nogorí, ekkán bon nogoríyoré, honó ekkán cisor uldha nogorí, ki gorédde? Bana kuthóre afil gorédde, yían rimuf gorá zok en hoódde afil gorédde, tóile ar honó ekkán difá nogorédde yían duniyair modé sáf gorí sabut. Tóile ekkán difá ziyán hoódde añára kiccú ham gorír en hoiyóre ekkán difá goríyoré uiththé, mane ki, prank goríyoré uiththé de yían, añára Busidongor mazé Gudamfarar mazé ziyán mamela ór, yíanor añára prank, yíanor mane añára sáik gorír, manúic dórir, iínoré en hoiyé. Yíanoré hoói aiccé mottor Andangor gán tulí ainné. Ziyán néki Andangor mazé sáik goijjíl de none, sáik gorí manúic dóijjíl de none, dóriyoré manúic iínoré abbá eri diyódde none. Hoitó saádde ki, ítara de asé giya faiyé, ítara de asé jan bokcíc faiyé, hattú razar torfóttu jan bokcíc faiyé de hétolla ítara ziyól bokcíc faiyé. Hodún Lung Eng Sen dogón hoódde zibá néki de asé razaye hodún manúic eéñte eri difélar, kissú kissú saáiyoré, muoddima hálka hálka gín, héçe iín eri diyé de noó, iín hás rikuwes gorónor zoriya, ítare ké eri diféla tui. En hoiyóre éilla mazé eri diyé de noó, ítar fáilla boçiyér, ítare eri diféla. Tóile iya hoódde ki Onsáinganiye hoóde razar afilot mazé, razaye hoóde zibá néki hoóde manúic eri diyé, híbar mazé hoóde ítara yó faiyé. Hétolla eri difélaiyé de en hoór. Tóile iya duniyalaye hoóde ki, Onsáinganir iye Ruáingalla honókkan osáusi nogoré, honókkan dase Ruáingar honókkan kanun nobañdé, Ruáinga buli hoiyóre ehón nam nodoré de yían duniyala hoitó sadde, híbaye, híbaye bicí zimmadar. Sobsete bora zimmadar óiye de Ruáingar nuksan gorónor mazé, sobsete boro zimmadar óiye de Ruáingar loi kélaiyé de eçé, híbaye bicí zimmadar. Honnúa? Onsáinganiye bicí zimmadar. En hoiyóre duniyala ókkole dase bicí dahái der. Kiyólla, HRW wala iye dase saf saf gorí riport ókkol ainné Ruáingar uore nainsafi ór hotá yían loiyóre dase Onsáinganir eçé giyé dase. Ruáingar uore nainsafi ór, hítararé atiya mefru nogoror, ítara uggúa insán hísafe ítararé insánor solibólla fesiliti duniyait diya foribó, ítararé insán buli hoi mani lowa foribó, ítararé dase lok cagwan, lok faingwan beggún diya foribó. En hoódde ubái ekkánó nomane. Mani zettót nofarer, tóile hoitó saádde ki HRW wala, éçe íbar hát bicí asé en hoór. Éçe híbar hát bicí asé en hoór. Hát asé dé hát asé hon hoór, yárbaade aró hoitó saádde ki oinno oinno bout komiti en ókkol asé, becá bicí komiti ókkol asé. Ong San Suu Kyi ye zodi goittó buliyóre, goittó buliyóre Ruáingar ham yíanoré hontí hoçé foóñsai di faittó. Decóre cánti goríbolla kucíc goittó buliyóre, dec cánti, yar aró 2 bosór, 3 bosór age zolóta cánti ói zaitó goi. Lekin cántir uzu honókkan elou nogoré, úda utal tal goríbolla kucíc goijjé dé. Úda íbar koumoré taniyóre oinno koumoré naisek goijjé dé, oinno koumoré nuksan goijjé dé. Hétolla buli hoódde ki zibá néki Iurópor modé Nedarlendor mazé zibá hórtal goijjé, Onsáinganilla hórtal goijjé dé korib 200 tarik, 250 tarik maincé. Tóile hóde Ruáingar lla hórtal goijjé dé korib 300 maincé. Tói hóde Ruáingar lla Onsáinganilla to beci bec kom no en hór. Abbar hóde abbar Ruáingar torfóttu beci óiye né, foroddin zaiyóre Onsáinganir torfóttu beci óiye, tok hengor óinna, hóde Ruáingar torfóttu kiyólla, kecce ókkol, ceng ókkol, aró oinno oinno de asé, nuksan foóñsa óiye dé, nuksan óiye dé, ziín ciz ókkol, manúic ókkol asé, hítara yó aiyóre de asé, ki hoór? Zaga yían mazé sabut cámil ói giyói. Tóile Ruáingattú manúic edún ói giyói dé, Onsáinganir manúic aiyóre, Onsáinganir tok héng goríyóre tíaibolla honó cans udda no fa. Onsáinganir ekkána gorí bol dibolla bóliyoré, añára toré Onsáingani Suu Kyi, Suu Kyi hoibolla bóliyoré, honókkan zaga foijjonto no fa ítara. Hédun manúic ói giyói, héndilla gorí oré saport óiye en hoddúa. Toi yíanolla bóli oré, duniya olaye aró kessú híinoré tuler dé ki, ibáre duniyair baáror maincé óite decór bútoror maincé, honó uggúaye, na ibár partiré, na ibáre, honíkiye dei no faré. Dei no farar bóde yían íbaye hoói yó faré, dei no farar bótti íbaye ekkán ki ham goijjé yían soó na, híbaye ekkán zoruri ham gorí diyé. Yían Bormar mazé Borma sorkare no hoito, ói hoito, tará taráki juab ókkol dito, híinoré, híbaye nize bade zaiyóre, bekkín ói hoi aiccé dé. Háñttan añcthoán sual ziín asé, bekkún íbaye nize bade zaiyóre ói hoi aiccé dé. Zodi sé híinor juab diyaito bóliyoré, ói no, mani ki kissú ta sual óito. Añárar ziín niki Ruáingar babote ukil asé, ukil iíne hoódde, hoóde, zodi sé mamala iín noóito, kessú no kessú íbaye de asé, iínor mazé foronsong, uldha-fuldha hoitó. Híinor nam udda no dóre, hé yían mani ói hoi aiccé dé. Ói hoile mosibot zat dehar uore. Ong San Suu Kyiye oiccé fangori gorí ói hoiyé dé uwa. Oiccé fangori gorí, mani ki, híinolla difai goijjé fangori gorí ói hoiyé dé. Tóile í mosibot zat dehar uore, decór militeri uore, híbaye ta aijjé héen buli, lekin decór militeri híbare sára no zaibo. Decór militeri híbare sára no zaibo. Ong San Suu Kyiye táite boithokor mazé ekkán hotá hoói yó félail, tuáñra zodi beci ulfatari, zodi afri ókkol, juab ókkol neelot dóile, decór mazé manúic asé dé, inor hálot aró bura bottor óibo, óit fare. Étalla bóliyoré, tuáñra bedicá, de asé juab ó no nelaiyó, ICJ olaye, ziyánor duara, de asé decót asé dé híinor aró nuksa fara óiye. Tuáñra de asé kontrol gorí dibar bajai, tuáñra aró beci hóraf gorí diba. Balai goittó zaiyóre aró beci burai gorí diba. Lekin ziyán hoiyé yían borabor. Aziya Sansi Brahma mazé Busidongor MP ye hoódde, Busidongor MP honnúa, ehón zibá asé, íbaye hoódde, hoóde, musolmanor mokfara ziín asíl iín, Agottulota de asé zaga sára ói giyói, mani ki, yíantu Agottulota Moge de asé zaga yían eri diyóre aái giyói, kemot aái giyói, mokfara hoódde, héita Mogottú duwá deiccí, uggúa golóc, uggúa rong sá háibolla wa lal sá háibolla, uggúa dabba, ketóri dol mikkári, iín bade ítarattú kessú no táke. Ítarattú kessú nai, beci gorib. Kiáñra tuai aní dinor gín dine. Uggúa 5 kilo wala soilor haijja no táke, soilor uggúa hoilla no táke 5 kilo wala. Deli ittha ittha za ókkol beggín eçe asé din, gorib. 1 hottá wala ókkol. Taráttu asas kessú nai. Beggín 1 hottá wala ókkol. Toi ítarattú ki faiba? Ítara Agottulota neeli óre kemp doijjé goi. Kemp ítaralla banaiyé dé, ítalla ítara Agottulota neeli óre kemp doijjé goi. Tóile, eçé ziyán gór fura diyé en hór, lak kuti tikka gór, Ruáingar gór, lak kuti tikka gór. Tóile he, iín de asé ekkuare zadittú guli mariyóre oin dóra diyé buli hoór. Tóile oin dóra diyé hoódde, yían Busidongor MP ye ki hoór, zadittú hoóde, uccáttu, gáñçittu dhoóñr dhoóñr átiyar mariyóre, átiyar foijjé dé en hoór. Átiyar foijjé dé, banaiye gór duniyan foijjé dé. Arekkán no fore, añárar Utala toór moidanor mazé yián fuijjé dé. Toóu Ruáingaye ki hoó, Moge bicí fait gorér en hoó. Aijja hoçé belaiyó Moge fait gorér din. Aijja hoçé belaiyó Moge fait gorér din. Toóu Moge hoóde bicí fait gorér, hoóde aijja 1 bosór fait gorér. Ebbere dec fúrai felaiyé dé none, Ruáingare fúrai felaiyé dé none. Óte aijja fitna, Ruáingare fúrat diri. Moge fait gorér dé, hare fúrat dé, Ruáingare fúrat dé. Tará tará fait gorí ek góro no more, ekzon ó no more. Manúic sára zagat zaiyóre forok óiye dé. Endilla gorí sáf gorí furi no zagói. Mogor górot bum foille enggori sáf gorí furi no zagói, sái no zagói. Lekin aijja Ruáingar gór edin yián sáf gorí sái ói giyé. Tóile behétor yián hoitó saidde ki báiyain, añára yó Ong San Suu Kyiye ziyán hoiyé hotá. Ong San Suu Kyiye ekkán hotá hoiyé. Mane difá goré fán gorí gorí beggín ói hoói aiccé dé. Difá goré fán hoilé Ruáingga hotár mazé osé fán gorí gorí oré beggín nizor goulot gólaiye dé goul. Nizor goul zibá asé, nizor baáçain zibá asé, híbat gólaiye dé. Mani bek táikke fán, ful bek táikke fán gorí, bol ikká mare fán gorí, ikká gólaiye dé geza. Añárattú yó Ruáingga báiyain. Ebbar nizor dase ziran óile, komitit tákile, górot tákile, ekkánor mazé ek filetot táile, ekkán hoijja fozzat ó, matamati yó, maramari yó, matamati yó, bout kessú ó. Ong San Suu Kyiye baár mikká dhekká mare fán gorí gorí nizor bútor mikká gólaiye dé noné. Tóu añára yó baár mikká dhekká mare fán gorí gorí nizor filetot aáiyoré házir ói zaigiyói ná beggín ó dodé. Nizor Ruáingga komiti yónor bútore házir ói zaigiyói ná. Zará nuksan gorér hítarar nuksan, Allar ma taráre nuksan dibou. Zará nuksan gorér hítararé Allar ma nuksan dibou. Zará faida gorér ká, hítararé Allar ma faida dibou hámaka. Behétor kucíc gorá foribóu tóu. Cissá. Uda ar zonor uore tuhumot lagaile, íba zibá óibou goi, ar zonor uore tuhumot no lagai. Aññí huddur gom, añáttu pawar asé de yián estemal gorí de bálla, ar zonor uore tuhumot lagair de yián, náki zuban estemal gorir de, náki mone hoó de endilla hoóir de. Kéyal gorá foribóu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.